Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta nĩ ĩvinda ya kũokoa nthĩ ya Kenya kwa kĩla ũkũweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ta ĩendee na kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Aineenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kavindanĩ kala eĩkomanĩte na ndongoi sya kĩsiasa kuma kauntinĩ ya Tharaka Nithi, Kalonzo nũkũweta ta wĩyũmbanĩtye kũkomboa nthĩ ĩĩ kuma kwĩ Ruto, na ũla ũkũweta ta ũtwaĩte nthĩ ya Kenya naĩ, vala wakũlya ndongoi o ũndũ ũmwe na ene nthĩ mamũkwate mbau. Twelewe mbeange nĩwe mwandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ ya Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui, Lina Mũsangi. Ndongoi ĩĩ ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, oneenea mũkũtanonĩ wa ndongoi sya mbaĩ ya Tharaka kuma kauntinĩ mũtũi ya Tharaka Nithi, ũla watwaĩswe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Azimio ta yo thayũ, na vala wathingĩlĩĩla kana nũkwĩkũkĩlya vendela wa ngwatanĩo ĩĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027. Raila Odinga is the party leader. Deputy party leader ni nani? Martha Wangari Karua wa Azimio la Umoja One Kenya. Lakini Raila akienda Addis Ababa, sasa lazima tu-reorganize. Tu-reorganize. Mimi niko tayari kuongoza upinzani Kenya hii mpaka tusaidie kuokoa Kenya. Ni Raila na Kalonzo ama ni Ruto na Gachagua wake? Wake Wajaluo wanamwita Gachiera. This is Gachiera. So we have to wake up. Jameni, kama umekuja hapa ati mtoke na maneno matamu, mimi sina maneno matamu kwenu. Poleni sana. Nyinyi wengine hapa mnaamini ati Ruto hamwezi kumshinda because anashikilia mamlaka. Kama Moi akishika Uhuru mkono wakati ule tulimtoa, this time is going to be what happened in 2002 mara mbili. Nyinyi mko tayari? Wangapi wako tayari? Kalonzo nĩwatũla mũtĩ serikali ya Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla ũkũweta ũtongoi wake ta wa kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ, aweta nĩ ĩvinda ya kũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyovosw'a. You will not save yourself. Hamtajiweza, mtakaliwa. Hebu uliza, watu wanasema kodi, tax. Nchi ya Kenya mwaka huu ina ushuru, umaarufu. Wacha tumwite huyu mtu wa jamaa anaitwa Zakayo. Hii ni nchi ya ushuru. Sema nchi ya ushuru. Yaani unaambiwa unadanganya kina mama mboga macho macho. Unadanganya bodaboda, nitawaletea hata pikipiki ya electricity. Mumeona wapi hiyo electricity? Ũteu nĩwakũlya ene nthĩ maendee na kwĩyandĩkĩthya kyamanĩ kĩĩ kya Wiper nũkenda kũmũnenga vinya mũtongoi ũũ kyalonĩ kya ũtw'ĩka mũsumbĩ wa thanthatũ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. Mjiandikishe today, I want to take it with team ya watu 70 plus delegates wa kutoka Tharaka Nithi. Tuwapigie makofi wana Wiper. Lakini lazima sasa tuinuke. I'm coming kuambia jameni, karibuni kwa ushindi tuokoe Kenya. You have to act and save your nation. Hata kama hamna haja nyinyi wenyewe, jalini watoto wenu. Mmezaa watoto. Mimi na Kibaki tukaanzisha mfumo wa free primary and compulsory education. Sasa hata ile capitation ya walimu wakuu hawapati. Mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ Shakila Abdalla nake nĩwete kwatanĩo kwĩ ndongoi o ũndũ ũmwe na ene nthĩ, oweta kana mũtongoi ũũ wa kyama kĩĩ kya Wiper tawe ũkovosya nthĩ ĩĩ ya Kenya kuma kwĩ ngarama ĩ ĩũlũ ya mĩkalĩle, ũlũsani katĩ wa mawonzu angĩ. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu na mũyumbe wa Matungulu Stephen Mule. Lakini kila kitu Kenya iko sawa, uongozi ndio hakuna. Tujikazeni, tujikakamue, tushikaneni, tuweke uongozi ambao utakuja kutuondolea jinamizi la corruption na mambo mazito ambayo yametuandama kama Wakenya. Mkombozi wa Kenya ifikapo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka wa 27, si mwingine ni kinara wa Wiper, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Keep on standing, keep on fighting until His Excellency Kalonzo Musyoka is the sixth president of this republic. Ngũripoti ya Vilingo Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi.